দিন এক সমস্যা, ইলা আর কয়দিন? হ্যালো। হ্যালো। আচ্ছা, তুমারে অত সময় ধরি আমি ফোন দিরাম, তুমি এ হ্যালো কিতা? হে, ক্লিয়ার করি মাতো। আল্লাহ, ঠান্ডার দিন, সকাল সকাল উঠতে ভালা লাগের না। এখনো ঘুমাই না। কিতা? বেইল বাজের 12টা, তুমি এখনো ঘুমাইরায়? ঠান্ডার দিন তো একটু ঘুমাইতে ভালা লাগে। সিরিয়াসলি ইমন, ঠান্ডার দিন তুমার অন খালি ঠান্ডা নি? আর ঠান্ডা নাই মানষর দুনিয়াত, হে? ইতা কিতা মাতো তুমি? আমি তুমারে কয়টা ফোন দিছি, একটা বার দেখছো? আচ্ছা, যাই হোক, এখন আসল কথা মাতো। তুমারে যে আমি কইছলাম তুমার বাফর লগে তুমি মাততায়, তুমার আমার কথা মাতছিলায় নি? হ্যালো, হ্যালো। আশ্চর্য, মাতো না কেনে? তুমারে আমি মাতাইরাম। তুমি তো কইতায় তুমার আব্বার লগে মাতিয়া, তাইলে তো কইতায় মাতছি, না মাতলেও তো কইতায় না মাতছি না। তুমি তাইলে টেনশন করিও না, আমি ঘুম থাকি উঠিয়া আব্বার গেছে কইয়া তুমার আমার বিয়ার কথা। হুনো, আর মাতমু মাতমু কইবায় না, এখন গিয়া মাতো, মাতিয়া তুমি বিকালবেলা আমার লগে দেখা করো। আচ্ছা ঠিক আছে, বিকালে দেখা করমু নে। ওকে। কিতা বুঝার চেষ্টা করতাম? আর কতদিন ইমন, তুমি কিতা লাগাইছো কও চাই? চাইরটা মাস ধরি তুমি খালি কইরায় মাতমু, মাতমু, মাতমু। তুমার কিতা ইচ্ছা নাই আমার লগে সংসার করার? হি? তুমি কিতা চাও না আমি শান্তিতে থাকতাম? আল্লাহ মাবুদ, তুমি কিতা? আমি আসলে বুঝতাম পারি না। আচ্ছা, তুমি তুমার আব্বারে যদি খুলিয়া না বুঝাইয়া কও তুমার আমার সম্পর্কর কথা, তো তুমার আব্বায় বুঝবা নি, কও চাই? আচ্ছা, কইমু নে তো কইছি, টেনশন করিও না। ঠিক আছে, ঠিক আছে, আমি এখন তুমারে কইলাম যে তুমি মাতো, মাতিয়া আইয়া তুমি আমারে ডিসিশন জানাইবায়, তুমার আব্বায় কিতা কইছইন। আমি তুমার অপেক্ষায় থাকমু, বিকালবেলা আমি দেখা করমু। ওকে। ওকে, আর ফোন দিলে ফোনটা ধরিও আল্লার ওয়াস্তে, ফোন কাটিয়া দিবায় না। ওকে, ওকে, বাই। এক মানুষ আল্লায় আমার ভাগ্যত জুটাইয়া দিছলা। অত সিধা মানুষ, অত সিধা মানুষ। বাফর লগে মাততে পারে না। আমার লগে সংসারটা করবায় কিলান তুমি, হে? সবটা আমার চিন্তা করা লাগে। উফ। দেখো চাই, বেইল 12টা বাজের, ফুয়া এখনো ঘুমার। ও ইমন, ইমন, ইয়া আস্তাগফিরুল্লাহ, হে, তার ইতা গম চিন্তা আছে নি? ও ইমন, ইমন, ইয়া আল্লাহ মাবুদ, একটা মানুষ দিন রাইত পড়িয়া যে কিলা ঘুমায়, শরীরও তো জরা বেদনা করে না। ও ইমন, ইমন, হুনে নি ফুয়ায়? ও আব্বা, আমারে কিতা ডাকরায় নি? না কইরাম রে পুত, গরুর সিনা দি বাবায় হাতকরা দি বুনিয়া রাখছি, জলদি উঠিয়া খাইতা, নাইলে ঠান্ডা অইযিবো। ও বা, তুমি ইলা সবসময় মাতো না কও চাই। মাই গো, খবর হুনিয়া মুস্কা মারি উঠছইন। হেই হারামজাদা, সব পারি যা, ঘরো খানির কুন্তা নাই, গিয়া ডিম লইয়া। ও আব্বা, তুমি আনিলে কিতা অইলো নে? আমারে ঘুম থাকি ডাকিয়া তুলিয়া কওরে বাজার করতাম গিয়া। ও সোনা মাই গো, ফুয়ার লজতর মাত হুনরায় নি? ই, আমি বাজার করতাম, রানতাম, কাপড় ধুইতাম, তুমার হকলতা করতাম। সব পারি যা, সব পারি যা, গিয়া কুন্তা লইয়া আই গি যা। রানতাম কুন্তা নাই, পেটো দাগ দাগাইয়া চলে, গুলামর ফুয়া। হারা দিনউ খালি খেট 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 করইন, একটা বার শান্তি মতো ঘুমাইতাম পারি না। জুতা গেলে কইবা। লাঠিও কররা আদাম জাদাম। সাইডে আরো সকাল ভাঙ্গিতা, আরোটা লইতা মনটা যায়, যেইটা নাই, আরো 3 বছর বালা বালা দিতা। দেখো চাইন বা সুনা, বেদিশার ফুয়ারে কোন সময় যে পাঠাইছি ডিম লইয়া আইতো। হে ডিম আনাত গিয়া হে নিজেউ ডিম অইগেছে। আল্লায় আমার ঘরো এগুতা দিলা তে ও দাম মইষর বাইচ্চা এগু কই থাকি দিছইন। কথা কইলে কথা হুনে না, একবার পাঠাইলে গাইয়ারির লাখান আটি আটি আইবো। দেখরায় নি, পেটো লাগছে। আইলে না একটু। ও আব্বা, হ্যাঁ? ইখানো বইয়া কিতা করবা? আইছো নি রে পুত? বাবায় তুমার লাগি টেনশন কররাম, আমার ঘরর এক ফুয়া দি আল্লায় দিছইন। অউ নাও তুমার ডিম। আনছো নি ডিম? অখন আর আইনা কিতা করতাম? ও পুত, ই কিতা লইয়া আইছো? ডিম না ডিমর জুস? আব্বা, ডিমর জুস নায় বা, ডিম। আওয়ার সময় আত থাকি ফড়িয়া ভাঙ্গি গেছে। ও ভাই, চাও মাইলে নরার ফুয়ার মাত। এই, তুই সিধা বাইচ্চা নি যে আইবার সময় আত থাকি ফড়িয়া ভাঙ্গি গেছে? ও তোর বাপর মাথা লইয়া আইছত নি? ও বা, তুমার লাই তো আরো সুবিধা অইছে বা, ডিম ভাঙ্গতে আসলে ভাঙ্গা ডিম পাইলি। আম্মকর ফুয়া, দিমু লাঠি দিয়া একটা জানোস নি, ই কিতা লইয়া আইছত? তোর বাপর মাথা নায় নি? আচ্ছা, এবার রান্দিলাও কিন্তু। ওগু বলে আমি ভাঙ্গা ডিম ওগু নিয়া রানতাম। জানে তো কোন ডিম ওগু তোরে হুদাও না ভাই দিতাম। এ ভাই, চাই, এই তোরে দিয়া হুদা হইতো না। এই মানুষটার লই আর পারি না। কোন সময় ফোন দিছি, এখন নি আওয়ার নাম আছে। আইতা না, আইতা না। যে সময় আমার মেজাজটা খুব গরম অইব, তখন আইবা। আমি বুঝলাম তো, সবটাও বুঝি। রাগর মাথায় এসে তো কিচ্ছু কইতে পারতাম না। আজকে একটা ফয়সালা করতে বলবো। কিতা পাইছইন? এই প্রেম করতে পারবা, মাই গো মাই, বিয়া করতে পারতা না, অত শখ নি? আইজ তুমার খবর আছে, আও আগে। আবার ফোন দিই। কয়বার ফোন কাটবায়? যতবার ফোন কাটবায়, ততবার আমি ফোন দিমু। কিতা মনে করছো আমি হাল ছাড়ি দিমু? না, আমি হাল ছাড়তাম নায়। প্রেম যখন করছি, বিয়া তোমারে করিয়া ছাড়মু। উফ, আর ভালা লাগে না, মানুষটারে লই আমি কিতা যে করতাম। অপেক্ষা করতে করতে ফাও বেদনা অই গেছে। কত সময় আমারে অপেক্ষা করাইবায়, আমিও দেখমু। সরি, একটু লেট অই গেছে। সরি, সব সময় তো খালি কও সরি, সরি। কুনুদিন তুমি টাইম মতো আইতে পারছো? কও চাইন তুমি, এই, তোমারে কোন সময় দিছি? অতটা ফোন দিছি, ফোন কাটিয়া কেনে দিরায়? ফোন কাটিয়া দেওয়ার মানে তো বুঝতায় আমি আইরাম। তুমি ফোন ধরিয়া তো কইতে পারতায়, "কাজলি, আমি আইরাম।" এখান কইলে তো মনটারে একটু সান্ত্বনা দিতাম পারি যে, "না, আইরায় তুমি।" আল্লাহ, আমি তো তোমারে কইলেও কইছি না আমি আইরাম। যেহেতু রওনা দিছি, অবশ্যই আইরাম। এখন তো তুমি কইলাইলায়, প্লিজ রাগ করিও না। কিন্তু আমি কতটা পেইনো আছলাম, এখান বুঝছো? আচ্ছা, কিতা কইতায় কও? তুমি কিন্তু তোমার আব্বার লগে মাতছিলায় না আমরার বিয়ার ব্যাপারে? ও দেখো, আরে, তোমারে ছইয়া প্রমিস করলাম, বুঝছো নি? কাইলকেউ আমি আব্বার লগে মাতিমু। আচ্ছা, কয়দিন ধরি অউ কথাটা কইরায়? হে, তুমি আমার প্রত্যেকটা দিন কথা দেও, আজকে নতুন করি কইরায় যে প্রমিস করলাম। চাইরটা মাস ধরি তুমি আমারে ঘুরাইরায়, কিতা লাগি ঘুরাইরায় আমি বুঝলাম না। কেনে অতো লেট কররায়? হুনো, ঘটনা কই, আজকে আমি কইতাম উদ্দেশ্য করি গেছি আব্বার সামনে, হঠাৎ করি আব্বা হার্ট অ্যাটাক করিলিছইন। হ্যাঁ? মানে, হার্ট অ্যাটাক না, মানে, অলা কিচ্ছু আর কি, হঠাৎ করি তাইন। উফ, তোমারে লইয়া পারি না ইমন, তুমি আসলে আমারে বুঝরায় না। হুনো, যেদিন আমারে আরাইবায়, অউ দিন গিয়া তুমি বুঝবায়, এর আগে তুমি বুঝতায় না। প্লিজ রাগ করিও না, আমি কাইলকে আব্বার লগে যেলা অয় তোমার আমার বিষয় মাতমু। ও কাইলটা কোন দিন আইতো? চাইরটা মাস ধরি কাইলকে মাতরায়, মাতরায়, মাতরায়। কাইল তোমার আয় না? আর মিস অইতো না, কইলাম তো। আইজ তোমার আব্বার হার্ট স্ট্রোক অই যায়, কাইল তোমার আব্বার প্রেশার অই যায়, পরশুদিন তোমার আব্বার শরীল খারাপ অই যায়। ইলা কইতে কইতে আর কতদিন? প্রত্যেকটা দিন একটা না একটা বাহানা, আমার ভালা লাগে না। তুমি কিতা চাও না নি আমারে বিয়া করিয়া বউ হিসাবে ঘরে তুলতায়? ইয়া আল্লাহ, কিতা কও? তোমারে ছাড়া আমি বাঁচতামউ নায়, বিশ্বাস করো। তোমারে ছাড়া আমি আর কিচ্ছু কল্পনাও করি না, চিন্তাও করি না। একটু আজকের লাগি মাফ করি দিলাও, প্লিজ। ঠিক আছে, আজকে কিমান মাফ করিয়া দিলাম, মাফ করার কিচ্ছু না। তুমি তো বুঝতায় আমি তোমারে কতখান ভালা পাই, তুমি তো জানো আমি তোমারে ছাড়া অন্য কিছু চিন্তাও করতাম পারি না। আমি চাই বিয়ার বাদে একলগে সারাটা জীবন সুন্দর মতে তুমি আমি একলগে সংসার করতাম। ওই, এরে হুনো, বিয়ার বাদে হুনো নি, আমরা কই যাইতাম হানিমুনো কইছি? আগে বিয়াটা করি, এরপরে হানিমুনর চিন্তা করিও। আচ্ছা তাই প্ল্যান করি রাখলে না, রাস্তা ক্লিয়ার থাকবো। হুনো, আগে তোমার বাফরে কইয়া উদ্ধার করো, বিয়ার প্রস্তাবটা বাফর কাছে দেও, এর বাদে হানিমুনো যাওয়ার কথা চিন্তা করিও, হে? আচ্ছা, অখন কও, আর কিতা খবর? কুনু খবর না, আল্লার রহমতে সবতাউ ঠিক আছে, খালি একটাউ চিন্তা যে কবে তুমি তোমার বাফরে বুঝাইতে পারবায়। কইলাম তো, আমি কাইলকে কইমু, সত্যি সত্যি কইমু। ও কাইলটা সত্যি সত্যি কইও। কেনে, আজকে রাইত কিন্তু মাতা যায়, হি? কাইল কেনে, কও চাইন? আজকে তো আব্বা একটু কইলাম না, অসুস্থ অই গেছলা, থুড়ার লাগি হার্ট অ্যাটাক অই গেছলা, বুঝছো? ঠিক আছে, কাইল আবার কইও না আব্বার বুকর বেদনা, তে মাতার বেদনা, আব্বার শারীরিক অসুস্থতা, ইতা দেখাইও না, ঠিক আছে? ইয়া মাবুদ এলাহি, দেখো, দুনিয়ার গাছগুন টেকনি লাগি গেছে গিয়া। কুনুগুয়ে বানিয়ায়ও না, পানি আনিয়াও দেয় না। ই লাইর গাছর মাঝে দেখো ফুল ফুটি গেছে গিয়া। চাইরটা লাই পাতা তুলিয়া নিলে ভর্তা ভার্তা করি খাওয়া যায়। না, ইতা নায়। খাওরা কুটুম অকল। খাওরা কুটুমর অভাব নাই। বাপ রে বাপ, কি অবস্থা দেখো চাই। ফুড়িগু যে বারইয়া গেল, হাইঞ্জা অই যার, আইবার নি নাম আছে। আল্লায় জানইন, কই ঘুরায়, কই চক্কর দেয়। তাইউ জানে, আর তাইর আল্লায়উ জানইন। না, দুনিয়া মাতা চাই গেছে, তুলিয়া নেই। ঘাসে ঘুষে বেরি দিছে। এই ফুড়ি, হুনছাই? ওবে! কিতা গো আম্মা, কিতা? এই, বারইয়া গেলে কোন সময়? আর অখন হাইন্দা করিয়া আইলে নি? আস্তা দিন কই ঘুরো? আম্মা, আমি ঘুরাত আছলাম না গো, আমি আমার বান্ধবীর বাড়িত গেছলাম নোট আনাত। নোট, তাই তো বাড়িত আছলো না, ও আইতে আইতে একটু লেট করছে। বুঝছি, তে নোট, তে খালি আত কেনে? তাইও তো কমপ্লিট করছে না, তাই আমারে কিতা নোট দিতো? তাই কইছে কালকে লইয়া আইবো আমরার বাড়ি। আচ্ছা বুঝছি, হুন, হুন গো মাই, অখন তুই বড় অইছস, ই খালি আস্তা গাউয়ে ঘুরিস না। তোর মামুয়ে তোর লাগি বিয়ার ব্যবস্থা করের, বুঝছস নি? ইতা যুদি মানষে হুনিবে দি, তেনু বিয়ার মাত আগবাড়তো নায়। আচ্ছা আম্মা, আর কুনু মাত নাই নি, হি? কুন্তা অইলো খালি বিয়া, বিয়া, বিয়া দেওয়ার লাগি পাগল অইগেছো কেনে? আমার অখন বিয়া শাদি করার কুনু ইচ্ছা নাই। আর ইতা লইয়া কুনু চিন্তা-উন্তা করিও না, আমার ভালা লাগে না অখন বিয়া শাদি বইতাম। ই কিতা কস বেটি? বিয়া না দিলে অইবো নি কছাই? আম্মারে গো, অখন বিয়া শাদি লইয়া ভাবিও না, আমি আগে লেখাপড়া শেষ করি, এরপরে যেতা করার করবায়নে। এই ফুড়ি, তুই কইলে অইবো নি কছাই? তোর মতে মতে বিয়া দিতাম নি তোরে আমরা? হুন, তোর মামুয়ে যে ভালা এক সম্বন্ধ আনছে, ফুয়াগু খুব ভালা, বুঝছস নি? যে অবস্থাপূর্ণ। ফুয়া ফুড়ি বড় অইলে গো মাই, ঠিক সময় মতো বিয়া দেওয়া উচিত। ইটা অইলো মা-বাফর কর্তব্য। তোর কথা মতো অইবো নি? হি? তুই আবার খালি যেতা মনে চায় অতা বুঝাই দাস। হুন গো মাই, পড়া লেখা ভাগ্যত থাকলে বিয়ার বাদেও করতে পারবে। ভালা ফ্যামিলি অইলে তোরে পড়াইবো। পড়ার লাগি টেনশন করিস না। যা, ঘরো যা, আত-পাও ধইয়া চার পানি এক ফুটা বওয়া। আমিও মগরিবর নমাজ পড়িয়া চা এক ফুটা খাইমু। আম্মারে গো, তুমার ইতা মাত হুনতে আমার ভালা লাগে না। মাই গো মাই, তুমার ভালা লাগবো কিলা? হাছা মাতলে তো ভালা লাগেও না। আইজ যুদি গো মাই তোর বাপ বাঁচিয়া থাকতা, তে আমারও তো টেনশন করা লাগলো না। ও আরম্ভ অইগেছে, ও আরম্ভ অইগেছে কাহিনী কিচ্ছা গাওয়া। এই কাহিনী গাইতাম না নি? তোর বাপ বাঁচিয়া থাকলে তুই অলা গাঁও ঘুরাইতে পারলে অনে নি? আম্মা, আমি আমার বান্ধবীর বাড়িত গেছলাম নোট আনাত, ইনো গাঁও কই ঘুরানিত গেলাম? তুমি আর গো মাই, যা, ভালা লাগে না। যা। বুঝো, উঠি যাই গিয়া। বাপ রে বাপ, সেম দেখো, আমারে জ্বালাইয়া খাইলে। চা বইস, আমি দুনিয়া কথা চাইর কিতা লইয়া আই। তুমার চা তুমি বানাও, পারতাম না চা বানাইয়া খাওয়াইতাম। ও হুনো, হুনো বাপ, হুনো, অত বড় ফুড়ি গাঁও ফাকাইয়া আইছে, আমারে চা বানাইয়া খাওয়াইতে পারতো না। আচ্ছা পারিস না, আমি আমার নমাজ পড়িয়া বানাইয়া খাইমু নে। না, ঘরো দুয়ারো যাই ইবলা, আর ভালা লাগে না। আইয়া উমি যে আছে, আমার খাট্টা করি দিল। আসলাম আমি এক দুন্দো, আমার দুন চালাই দিছে, অত বেতন অইছে। ভবসাগরের নাইয়া, মিটা গৌরব কররে ফরার দন লইয়া। আমার ভবসাগরের নাইয়া, মিটা গৌরব কররে ফরার দন লইয়া। আব্বা, ইনো কিতা করো? আমি তুমারে আরেক ঘর তুকাইয়া পাইলাম না। বাবায় তো একটু কাম কাজ কররাম, তুমি ইতার খুজো নি, কিতারে পুত, কুনু দরকার উকার নি? ওই আব্বা, একটা দরকার আছে। কিতা? ক চাই। না, মানে, কিলা কইতাম? ই মানে মানে করস কেনে? ই জিমাস কেনে? কিতা কইতে সুজা সাজা ক। না আব্বা, কইছলাম আমি বিয়া করতাম। কিতা? আবার ক চাই। আব্বা, আমি বিয়া করতাম বা। গুলাম বাইচ্চা, আমার কান্দো টেং তুলিয়া খাইরে, আর বুঝির বিয়া করতে, এ বেকামার ঘরো বেকামা, তোরে বউ কিগিয়ে দিতো আমারে একটুতা বুঝাইয়া ক চাই। আব্বা, আমার ইলা অপমান করিও না। আমি বিয়া করিয়ালে আমার বউরে আমি খাওয়াইতাম পারমু। বউরে তুমি খাওয়াইতায় নি? বউয়ে তুমারে গালে বাতারে দুই তিনটা চড় দিয়া বারইয়া যাইবো, আরক জঞ্জাল আইন্না আমার ঘরো আশ্রাইতা। আব্বা, আমি কিন্তু হাছা হাছা আমার বউরে ফালতাম পারমু। আমি দরকার অইলে চাকরি করমু, ব্যবসা করমু। চুপ, হারামজাদা, কি সুন্দর মাতরা বাপর সামনে বিয়াদবর লাখান, আমার চকুর সামনে থাকি হরিয়া যা। বিয়া করলে আমি করমু, তুমি বেকামারে বিয়া করানিত নায়, বুঝছো নি? কিতা কইলায় আব্বা? তুমি বিয়া করবায়? অয়, কইছি অত, দরকার অইলে আমি মন্তাজ আলিয়ে বিয়া করমু, অইলে তুমি বেকামারে বিয়া করানিত নায়। উবাই রইলে কেনে? কইলাম নি যাইতে আমার চকুর সামনে থাকি হরিয়া? হর, হরি যা, চাইস না। বেকামার ঘরো বেকামা, তাইন বুলে বিয়া করতা। বিয়া করিয়া বউর কদর ইতা বুঝবায় নি তুমি? আরো সকল জঞ্জাল আমার উপরে ফালাইতে দেখো যে। আমারে বিয়া করাইতা নায়। যেমন নাকি আমার বিয়ার বয়স অইছে না। তাইন তো করছইন 14 বছরর সময় বিয়া। অখন যুদি আম্মা বাঁচিয়া থাকতা, তে তো আমি কুনদিন বিয়া করলাম নে। আমার বয়স অইয়া আরলো 40, তাইন বিয়া করানির নামে নাম নাই। এই, আনাড়ির লাখান চাইস না, হরিয়া যা আমার চকুর সামনে থাকি। তাইন বুঝি হাঙ্গা করতা, হাঙ্গা তুমারে করাইমু, বউ আইন্না দিলেই তাই আমার কান্দো। ইতা অততা ফালতো কেবা শুনা, তোরেও খাবাইরাম বেকামার লাখান, ফাকনার ঘরর ফাকনা। এ রে, আবো উবাইয়া চাইলে নি, খানা করি নিতাম বিয়া ইটা, কেনে রে আনতা থাকি হরিয়া? বিয়া কামলার বিয়া কামলা, এ বুলে বিয়া করতো, বিয়া করিয়া বউ বাড়তে পারবে নি রে? কি বিয়া করতা? আইজো ভাই আইস বাড়ি, তাই রে, তুমি বকতা। কিতা অইছে? ই চুপচাপ অত গম্ভীর অইয়া বওয়ার মানেটা কিতা? এরে, আমারে কও, তুমি যদি না খুলিয়া কও, তাইলে আমি বুঝমু কিলা? আব্বার লগে মাতছিলায় নি বিয়ার কথা? অয়, আব্বারে বিয়ার কথা কইছলাম। হে? কইছো তুমি? আব্বায় কিতা কইছইন? আব্বা তো বিয়াত রাজি নায়, আব্বারে বিয়াত রাজি করানি অত সুজা নায়। আব্বা তো বিয়াত রাজি না। আব্বারে বিয়াত রাজি করানি অত সুজা না। আমি জানতাম, আমি জানতাম তুমারে দিয়া কিচ্ছু অইতো না। হে, তুমি যে তুমার বাফরে বিয়া করার কথা কইয়া রাজি করাইলাইবায়, ইতা বউত দেরি আছে। হুনো, ছাগলরে দিয়া যদি আল চাষ করানি যাইতো, তাইলে গরুর প্রয়োজন পড়লো না অনে। কাজলি, ইলা মাতো কেনে? আব্বারে তো কইছলাম, তে আব্বা রাজি অইছইন না, তে আমার লগে তুমি রাগ দেখাও কেনে, কও চাই? ওকে, আমি আর রাগ দেখাইতাম না, যাইরাম গি। কাজলি, অউ মাত্র আইলায়, যাইরায় গি কও। একটু বও না, একটু গফ করি। তুমার লগে আরো গফ করতাম নি? তুমার লগে ফালতু ফেসাল ফাড়ার মাঝে আমি নাই, বুঝছো? আমি গেলাম। আচ্ছা, হুনো, আব্বা যদি রাজি অইন না, তে আমি কিতা করতাম কও চাই? ইখানো আমার দুষ কই পাইলায় তুমি? দুষ তুমার না, দুষ আমার। আমি তুমার লগে প্রেম করছি, আমার ভাগ্যটাই খারাপ, বুঝছো? আচ্ছা কাজলি, তুমি কেনে ভাগ্যর দুষ দিরায় কেনে কও চাই? আমি তো তুমার কথা মতো আব্বারে কইছি, আব্বায় না বুঝলে আমি বুঝাইমু কিলা কও চাই? তুমি বুঝানি লাগতো না, আমি তুমারে বুঝাইয়া দেই। কিছুদিনর ভিতরে আমার বিয়া অইবো, অগ্রিম দাওয়াত দিয়া যাইরাম। তুমি বিয়াত আইতে অইবো, রোস্ট এখান না, দুখান খাইবা, তো সবটা বুঝিলাইবা। ঠিক আছে? বুঝাইতাম পারছি? অইতা আসলায় বাচ্চার বাপ, অইবায় বাচ্চার মামা। ঠিক আছে? বাই, গেলাম। আমার কথা। উফ, বাড়িত আব্বারে বুঝাইতাম পারি না, ইখানো কাজলিরে বুঝাইতাম পারি না। কেনে, আমার দুষ কিতা? ও আল্লা, আমি অখন কই যাই? আমি বুলে বাইচ্চার মামা অইতাম। উফ। ই কিতা বেটি কাজলি? তুই বই অখান মুখর সামনে ধরিয়া বই। আওয়াজ করি পড়স না কেনে? গুনগুন করিয়া তো পড়া যায়। আম্মা, আমারে কিতা মনো অয়? আমি হুরুতা নি? না স্কুলো আমি পড়ি? কও চাই, আমি গুনগুন করি পড়তাম আর আওয়াজ করি পড়তাম যে। এই বেটি, তুই স্কুল আর কলেজ আলাদা আলাদা করি দেখস কেনে? দুইওটাউ তো পড়ালেখার জাগা। উফ, আম্মা, তুমার নীতিবান কথা হুনতে আমার ভালা লাগের না রে গো। কুনতা কওয়ার অইলে কও, আর না অইলে আল্লার ওয়াস্তে ইখান থাকি যাও, আমি আমার পড়রাম। আচ্ছা গো মাই, যাইমুনে, যাইমুনে। হুন, তোর মামুয়ে যেখান কইছে, ইখানো কিতা ডিসিশন নিলে? হুন গো মাই, তোর মামুয়ে কইছে ফুয়াগু খুব ভালা, লন্ডনি। 2 দিন বাদে বেটি তোরে বিয়া করিয়া লন্ডন নিবোগি। তুই ভালা করিয়া বুঝিয়া চিন্তা করিয়া আমারে জানা, আমি তোর মামুরে জানাইতাম। আম্মা, বারবার এক কথা হুনতে ভালা লাগে না। আমি কইছিলাম না কতদিন যে আমি পড়ালেখা শেষ করি, বাদে তুমার যেতা চিন্তা করার করিও। অখন ইতা মাত মাতিও না। আরে হুন গো মাই, বেটিন্তে অত পড়াশুনা করিয়া কুনু লাভ নাই, বুঝছস নি? 2 দিন বাদে হুন আমার বাড়ি গিয়া ডেগ মাস্টারি করা লাগে, বুঝছস নি? আম্মা, তুমি যাইতায় নি ইখান থাকি, আমার ডিস্টার্ব করায় কিন্তু। বাপ রে বাপ, কুলানোর জজ ব্যারিস্টার অইবা, আল্লাহ জানে। উত্তা খাবাই দিবা, ব্যারিস্টার অইবা। ওই আমারে খাওয়াইবা, তুমি যাইবা। খবিস কুনা। আমার আম্মারে বুঝাইয়া পারি না। পড়ালেখা শেষ করছি না, বিয়া, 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 বিয়া। বিয়ার লাগি উদাই গেছইন সিধা। যে বুঝার হে বুঝে না। উফ, কি এক সমস্যাত পড়লাম আমি, হে? আম্মারে বুঝানি যায় না, খালি বিয়া, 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 বিয়া। হাইরা কতদিন? ফোন ধরতাম না আমি। দেখি, কত ফোন দিতে পারে। তুমার লাগি যত সব সমস্যা। আম্মারেও কিছু কইতে পারি না, তুমারেও বুঝাইতে পারি না। আইজ দিন ধরে কিতা ব্যাপার? চুপ করি আছো কেনে? তে কিতা করতাম? তুমারে স্বাগতম জানাইতাম নি, হে? আচ্ছা, বুঝলাম না, ইলা কেনে মাতরায় তুমি? আমি এর চেয়ে ভালা করি মাততাম পারি না, আর পারলেও তুমার লাখান ডরালুকর লগে মাততে চাইরাম না। ভীতু কুনানোর। কাপুরুষ তুমি আস্তা, তুমার লাগি যত সমস্যা আমার। এরে হুনো, তুমি এক কাম করো না, চলো আমারে লইয়া ভাগিয়া যাও। কিতা কইলায়? আল্লাহ, আমি কইছি আমারে লইয়া তুমি ভাগিয়া যাও। সারা জীবন হুনলাম ফুয়াইন্তে ফুরিন্তরে লইয়া ভাগিয়া যায়গি, আর তুমি আমারে কইরায় আমি তুমারে লইয়া ভাগিয়া যাইতাম। এই, তুমি ফোনটা রাখি দেও চাই, আমার মেজাজ একদম গরম করিলিছো। ফালতু কুনানোর, কমন সেন্স আছে নি তুমার? হে, তুমি ইতা কিতা মাতরায়? কিতা মাতরায়, একটু বুঝিয়া মাতরায় নি? আচ্ছা, তুমিও তো বিয়ার পাগল জানি বলছো। কিতা কইলায়? আমি বিয়ার পাগল অইগেছি? তুমার লাগি নানি আমি অতদিন, আসলে তুমার লগে আমি অতদিন ধরি কিতা প্রেম করছি? আমি তুমার লাগি কতখান পেইন সহ্য করাম, ইখান জানো? হে, 2 দিন বাদে বাদে আমার বিয়ার মাতাল, ইখান কে হ্যান্ডেল করে? ইতা আমি হ্যান্ডেল করাম। তুমি জানো না, আমার বাপ নাই, আমার বড় ভাই নাই, গার্জিয়ান নাই, আমার মাও সবতা। আমার মায়ে কত কষ্ট করে আমার লাগি, ইখান তুমি বুঝতায় না। আর তুমি আমারে কইলায় নি আমি বিয়ার পাগল। হুনো, আজকর পর থাকি তুমার লগে আমার কুনু ধরনর মাত নাই। অতদিন পরে যদি তুমি আমারে কও যে আমি তুমার লাগি বিয়ার পাগল, তাইলে আমি কার লগে অতদিন প্রেম করছি? এই ভীতু কাপুরুষ কুনানোর। তুমি কচুর গাছর লগে ফাঁসি দিয়া মরো গিয়া, যাও। যত সব ফাজিল। কিতা করলাম অতদিন ধরি? আমি বুঝি বিয়ার পাগল, ইটা কুনু কথা? আমার সিচুয়েশন বুঝতো চাইন না। আমি বড় অইছি না, আমার মায়ে টেনশন করে না আমারে লইয়া, কিন্তু তানর কুনু চিন্তা আছে? হে, না, আমি বুঝি বিয়ার পাগল। ছি ছি ছি। কথাটা হুনিয়াও আমার কিতা করের দিয়া, যার লাগি করলাম চুরি, হেও কয় চুর। ও ভাই, আচ্ছা, ফুয়া গুতা যে ঘুমাইছে। ও বেটা, ফুত। ওই মা। কিতা বা? কিচ্ছু কইতায় নি? ঘুমাই রইছো নি রে ফুত? ওই আব্বা, কেনে বা? কিচ্ছু কইতায় নি? ও বেটা, রাইতে তুই খাইয়া ঘুমাইলে না কেনে? আব্বা, আমার পেটো ভুক আছিল না। হুন রে ফুত, যত বাবারে লুকাইতায় চাও, পারতায় নায় বেটা। বাবায় সবতা বুঝি, এ টু জেড পর্যন্ত বাবায় বুঝি, বুঝছো নি? হুন রে বাবা, আমার আর তোর মার মাঝে কতখান দূরত্ব সৃষ্টি অইছিল, ইখানর কারণ তুই জানোস নি? আমার আর তোর মার 4 বছর সম্পর্ক থাকার পর পারিবারিকভাবে আমরার বিয়া অইছে। তখন আমি আছলাম বেকার, দিনর পর দিন চাকরি করছি, একটা চাকরি অইছে, এরলাগি তোর দাদায়ও কিচ্ছু কইছইন না। কিন্তু প্রতিটা দিন এই চাকরি লইয়া তোর মার লগে আমার হামেশা ঝগড়া অইতো। তোর জন্মর পর আমিও বেকার থাকার কারণে তোর মায় আমারে ছাড়িয়া গেলো। আইজ পর্যন্ত তোর মার লগে আমার কুনু যুগাযুগ অইছে না, তোর মায় আমার লগে যুগাযুগ করার কুনু চেষ্টা করছে না। পরবর্তীতে হুনি লন্ডনি জামাইর লগে বিয়া অইয়া তোর মা লন্ডন গেছে। হুন রে ফুত, ছোট থাকি বড় করতে বাবায় তোরে অনেক কষ্ট অইছে, মাথার ঘাম পাও ফালাইছে। এখন রে ফুত, আমার লাখান, আমি এক অসহায় মাইনষর লাখান তোর করুণ অবস্থা অইতে বাবায় কুনু সময় দিতাম নায়। হুন রে ফুত, তুমি যুদি কেউরে ভালা পাও আর বিয়া করতায় চাও, তাইলে আগে একটা চাকরি জুগাড় করো, না অয় একটা ব্যবসার ব্যবস্থা করো। আর যুদি ইলা বেকার থাকিয়া বিয়া করতায় চাও, বিয়া করো, বাবার কুনু সমস্যা নাই, সমস্ত বিয়ার খরচ বাবায় বহন করবো। কিন্তু ই বিয়াত আমার মত থাকতো নায়, বাকিটা তুমি চিন্তাধারা, তুমার ইচ্ছা, আর কুনতা কইলাম। আম্মার কথা প্রায় সময় মনো অয়। আমার চউকর সামনে আম্মার স্মৃতি ভাসিয়া উঠে, কিন্তু আম্মায় আমার কথা একটাবার ভাবলা না। আমারে অতুগুনি থুইয়া ছাড়িয়া গেলাগি। হ্যালো কাজলি, কও। কিতা কইতাম? আগে কও, তুমি তুমার আব্বার লগে তুমার আমার বিয়ার কথা মাতছিলায় নি? বুঝলাম না, সব সময় খালি বিয়া, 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 বিয়া ছাড়া কিতা তুমার মুখে আর কুনু কথা নাই নি? তুমি কিতা খালি বিয়ার লাগি আমারে ফোন দেও নি, কও চাই? হ্যাঁ? কিতা কইলায়? আমি খালি বিয়া, বিয়া করি না নি? আসলে আমি তুমারে আমার থাকি বেশি প্রায়োরিটি দিলাইছি তো, এরলাগি তুমি আমার লগে অউ ধরনর ব্যবহার কররায়। ঠিক আছে, আমার কলে যুদি তুমি ডিস্টার্ব অও, তাইলে তো স্ট্রেট ফরওয়ার্ড কইতায় যে, "কাজলি, তুমি আমারে বিরক্ত করিও না," তে তো আমি আর ফোন দিলাম না অনে। ঠিক আছে, আজকর পর থাকি আর তুমারে ফোন দিতাম না, ডিস্টার্বও অইতায় না। অত জুড়ি জুড়ি আমার লগে মাতার দরকার নাই। কাজলি, আমি কিতা তুমারে ফোন দেওয়ার কথা নিষেধ করছি নি, কও চাই? তুমি ইলা মাতো কেনে? বিয়ার কথা মাততাম না, তে কিতা করতাম? হে, আমার ঘরো যে বিয়ার আলাপ অর, ইখান বুঝো নি তুমি? দুদিন পরে যে আমার বিয়া অইযিবো, তখন কিতা করবায়? হে, তখন তো কান্দিবায়, তখন তো কইবায়, "না, কাজলি আমারে ছেকা দিয়া গেছে গিয়া, আমার লগে অভিনয় করছে, আমার লগে প্রেমের অভিনয় করছে।" তখন তো খুব ফট করি কই দিতা পারবায়। হুনো, তুমার লগে আমার লাস্ট মাত আজকেউ। তুমি যুদি আমারে বিয়া করতে পারো, তাইলে তুমি আমারে ফোন দিবায়, আর যুদি আমারে বিয়া করতে পারো না, তাইলে ফোন দিবায় না। তুমার বাপর গেছে যুদি আমার কথা কইতে পারো, তে তুমি আমারে ফোন দিও, আর নাইলে ফোন দিও না আমারে। রাখো ফোন। আজকর পর থাকি তুমার লগে আমার কুনু যোগাযোগ নাই। হ্যালো কাজলি, কাজলি, আমার কথাটা হুনো। না, আমার ফাইনাল মাত আমি মাতি লাইছি, এখন সিদ্ধান্ত তুমার আতো। তুমি যুদি আমারে বিয়া করতে পারো, তাইলে তুমি আমারে ফোন দিবায়, আর যুদি বিয়া করতে পারো না, তুমি আমারে ফোন দিবায় না। আর কুনু মাত হুনতাম চাইলাম না আমি, রাখো ফোন। কাজলি, আমার কথাটা হুনো। ও শিট, কথা বুঝার আগেউ লাইনটা কাটি দিল। কাজলি, ও কাজলি, কাজলি কই গেলে বেটি? আম্মা, আমি অনো বারিন্দাত। হ্যাঁ? ইনো কিতা করস গো মাই? কিচ্ছু না আম্মা, এমনে উবাইতাছি। তোর মন খারাপ নি রে পুত? না আম্মা, মন খারাপ থাকতো কেনে? মন খারাপ নাই। মাই গো, তুই আমার গেছে কিতা লুকাইরে? খুলিয়া ক, কিতা অইছে? আম্মা, কইলাম তো কুন্তা অইছে না। কিতা খুলিয়া কইতাম? ইনো খুলিয়া কওয়ার কিচ্ছু নাই। ও বেটি হুন, তোর মামুয়ে আবার ফোন করছিলা। মামায় ফোন করছিলা? কিতা কইলা? কিতা আর কইতো? তার তো অউ এক কথা, তোর মত আছে নি বিয়াত অখান জানতো চার। ও আচ্ছা। ও বেটি, চুপ থাকিস না রে গো মাই। আমারে ক, তোর মামুরে আমি কিতা কইতাম? আম্মা, আমার ইনো কুন্তা কওয়ার নাই। তুমি যেটা ভালা মনো করো, ওটাও করো। আমার আর মতামত আলহামদুলিল্লাহ, আমার ফুড়িয়ে শরম পাইলিছে। আমার যে খুশি লাগে, আমি অখনো গিয়া আমার ভাইরে ফোন করি কইমু, তাই রাজি আছে, মাত আগ বাড়াইতো। ইয়া আল্লাহ, ও আল্লাহ, তোমার দরবারো লাখ শুক্রিয়া। আমার বাচ্চায় যে অতদিন বাদে মত দিছে, ইয়া আল্লাহ, বড় টেনশনো আছলাম, ঘুম খানি সবতা হারাম করি দিছে, আল্লাহ। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। কে রে বাবা তুমি? কারে চাও? ওটা কিতা কাজলির বাড়ি নি? অয় রে বাবা, কাজলি আমার ফুড়ি। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। ও আচ্ছা, আন্টি, কাজলি আমার ফ্রেন্ড। কয়দিন ধরি কাজলির নাম্বারটা বন্ধ পাইয়া রাখি, কাজলির লগে একটু দরকার, একটু যদি ডাকিয়া দিতা। হ্যাঁ, কাজলি তোমার ফ্রেন্ড? ও বাবা, কাজলি তোমার কোন ধরনর ফ্রেন্ড রে পুত? আন্টি, কাজলি আর আমি একই কলেজে লেখাপড়া করছি, ও হিসাবে একই ফ্রেন্ড। ও আচ্ছা, বুঝছি রে পুত, বুঝছি। হুনো রে বাবা, 2 দিন আগে কাজলির বিয়া অইগেছে। বিয়া অইগেছে মানে? ই কিতা কইন আন্টি? ওরে বাবা, হুনো, তাইর মামুয়ে খুব ভালা এক সম্বন্ধ আনছো, জামাই লন্ডনে। আর অউ করোনা ভাইরাসর লাগি রে বাবা, কেউরে কইতাম পারছি না। তাইও মনে হয় ভুলি গেছে তাড়াহুড়ায়, বুঝছো নি? এর লাগি কেউরে কইছি না রে বাবা, কুনু সুরত দিলাইছি, বুঝছো নি? আন্টি, কাজলি এখন কই আছে? তাইর জামাই বাড়ি রে বাবা। ও, আচ্ছা আন্টি, কাজলি যদি আয় না নি, তে কইবা আমি ইমন আইছলাম। বুঝছো নি, আমার খুব ভালা একটা চাকরি অইছে, আগামী সপ্তাহ জয়েন করমু। ও আচ্ছা, আও রে বাবা, ঘরো আও, চা নাস্তা করিয়া যাইবায়, আইও। জি না আন্টি, আমার জরুরি কাম আছে। আচ্ছা রে বাবা, কাজলি আইলে কইমু নে তোমারে ফোন দিতো। আইও তুমি। জি আচ্ছা, ওকে, আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম।